Бэлигтэй зоноор Буряад оромнай баян лэ. Буряадшье, ородшье хүгжэмэй зэмсэгүүдые наринаар бүтээдэг Ошоржаб Жамбаловай 75 жэлэй ойн баяр энэ үдэрнүүдтэ болоо юм. Сугтаа ажаллаһан нүхэдынь энэ дархан тухай дурсана. Хүн бүхэнэй сэдьхэлэй хүбшэргэ дайрама, уянгата, аянгата зэдэлмэ буряад болон ород арадай хүгжэмэй зэмсэгэй дархан Ошоржаб Доржиевич Жамбалов энэ жэлэй октябрь һарын 6-да амиды мэндэ ябаа һаа, 75 жэлэйнгээ ойн баяр угтаха байгаа. Харин суута дархан нёдондо жэлэй намар бурханай орон руу мордоһон байна. Тиигэбэшье бүтээһэн зэмсэгүүдынь зэдэлжэл, олоной зүрхэ сэдьхэл хужарлуулжал байһаар. По просьбе Анатолия Николайчука, артиста, в то время ещё оркестра бурятских народных инструментов, радио, бурятского радио, телевидения, он реконструировал чанзу-бас, они увеличили мензуру его. Также по предложению Николайчука он изготовил чанзу-тенор, которая пользуется большой популярностью, и в настоящее время это инструмент, который аккомпанирует, аккомпанирующий инструмент в составе оркестра, ансамбля бурятских народных инструментов. Ошоржаб Доржиевич Жамбалов 1945 ондо Агын Буряадай тойрогой Урда-Ага нютагта түрэһэн намтартай. Суута дарханай гэр бүлэ булта дууладаг. Мандолина, гармоника дээрэ наададаг. Хүгжэмэй талаар ехэ абьяас талаан бэлигтэй гэжэ олондо мэдээжэ. Тиимэһээ хара багаһаа аянгата хүгжэмэй аялга доро үндыһэн Ошоржаб Доржиевич бүхы наһаяа хүгжэмэй зэмсэгүүдтэ зорюулһан байна. 1978 ондо хүгжэмэй туршалгын мастерскойн нээгдэхэдэ түрүү мастер боложо тодорһон юм. Хаанаһаа иимэ ехэ дүй дүршэлтэй байгааб гэхэдэ, Очиржаб Жамбаловай нагасань 1930-аад онуудта Урда-Агаһаа Улаан-Үдэ зөөжэ, буряад арадай хүгжэмэй зэмсэгүүдые бүтээдэг байһан. Тэрэ багаһаа нагасынгаа хажууда үндыһэн хадаа дарханай хэрэгүүдтэ һуража шадаһан байна. Тиимэһээ нэгэ гэр бүлэһөө угаар дамжан, аяар гурбан хүгжэмэй зэмсэгэй дархашуул гараһан байна. Хэд бэ гэхэдэ, Дугаров Бальжанима Дугарович, Очиржаб Жамбаловай нагасань болоно, тиигээд Жамбалов Лубсан-Сэрэн Доржиевич. Очиржаб Доржиевич делал вот эти жалейки, жалейки вот такие. Вот. Вот это, возможно, даже это его работа тоже. Она старенькая. Да. Вот. А вот эта свирель, точно я помню, ей примерно 30 лет, она изготовлена была именно Очиржаб Доржиевичем. Поехали в Москву, Очиржаб. Мы, значит, там, я познакомился с мастерами. Он изучал вот технологию, материалы, потому что мы делали здесь из дерева, вот, а это уже, значит, эбонит называется такой синтетический материал. Мы поехали, значит, на московскую экспериментальную фабрику музыкальных инструментов Гинзбурга. И там вот мы с ним несколько дней приезжали в мастерскую и домой приезжали. И вот так тесно, плотно изучали, значит, технологию, как лучше настроить инструмент, как он был, чтобы у него внешний вид был тоже товарный вид. Очиржаб Доржиевич Жамбаловай инструмент дээрэ нааданаб. Би мэдэнэб, Агын байгаа. Да. А ши өөрөө хаанахибши? Би Агын, Хүдэнтэ. Хүдэнтэ нютагай. Я. И Очиржаб Доржиевич, конечно же, я очень рада тому, что он всё-таки сумел научить его, показать этот бурятский инструмент, наш национальный, солирующий инструмент нашего бурятского оркестра. И он овладел этой технологией, и практически вот один остался его ученик. Осталась его мастерская с его инструментами. У него растёт внук, у него двое дочерей и четыре внука, два правнука даже. Один внук очень интересуется, как мне рассказывает супруга Очиржапа Доржиевича, очень жалеет, что в своё время не смог взять уроки у своего деда. Всё-таки появится продолжатель, который сможет своё им передать.